Chest laga sabi. Kot jaga te ase? Yate tai right side laga hat te lagina, niche te lagina ase, armpit laga niche te. To tate pra aha guli tu yate phale pongji jai na ase, chest phale. Bone, moikhan laga main bone thaki na theng te, etu hadi dangor wala, etu osor na pongji kena, etu laga nearby na, etu bone osor te rukhi na ase. So guys, welcome back. Aji kobo laga tu apni khan title or thumbnail te apni khan dikhi bole pari ase. And brother ekta logot te ase, etu tu Sardip Saikia, Hornbill TV reporter, tai laga cameraman aru tai ke assist kuri kena tai jone birai thake. And that unfortunate situation was happened, I think yesterday, right? Jokali ase na? Hoi, jokali. Jokali tu happen kurise, etu time te tai la witness and ekeloge thaka time te etu happen kurise koi ase. Ketia etu kotha share kurise, like, bishi nichu karne, nichu tate thakile koile bhabna kurise koile tu goosebump bi olai kena ena ekta story hunibo pari ase. So, thank you time dia karne brother na. Moikhan bishi mili kena ahi ase, jaga jaga te birai kena journey, kot kot te dukh pa jaga te hobi, and apni khan logot te bi collaborate kurina hotai birai, and ketia Sardip apni jun enia dukh pai ase, moi bi bishi tension hoi kena, and etu jaga te ase. Etu karne apni viewers khan la opor te details, actually kot te ja ase apni khan na, kot jaga te etu happen kurise na, kinia jokhom paise, etu la olop updates kuri dile bhal ase. Etia hospitalize kurina ase, apni khan ke exact tate tate na koi thakile bi hospital te ase koina moikhan ekta jani lobo. At the same time, guli tu kuntu media khan te flash hoi ase, etu jaga te yate gusi na ase and thing la side te ase and guli tu etia ola bole na para. Further treatment bi ja nai and ola bole paribo nai, etu olop tension jaga te etu doctor ahi kena etu kobole ase. Moi jun tu enika Senapati district te ase, bosti tu etu social media khan te alak khan te bi koi na ase, moi bosti la naam tu iman clearly etia yad nahi na ase. Hole moi jun tu program thakise ekta, etu program tu kuri kena ekdom khushi para olai thakise, Dimapur te jai jabo koi na, duijon tu jai thaki kena thik 4:30, 4 enika bish te dukh paise, gari bi cholai nai na, kono moi jun bosti para two three kilometer dur te jai kena moi jun bi olop toilet khan, bathroom olop fresh kuribo koi na namise. Nami kena enia khara kurina olop bohi thaka toh, duijon ekla bi nohoi, alak gari bi ekta thakise hoile bi, takhan bi manu nami kena enika tinjon charjon enika khara hoina thaka toh thik mon dukh ase, kobole bi mon nai. Hoile bi ekdom tak koina laga time te etu sir la thing te lagise de. Thing te lagina tai enika bend kurina, "Aya, kunba para gidis para moi ke marise naki?" Enia koise tai. Etu time te moi khan bi sai ase hoile bi napai. Etu time te tai enia kurina olop enia turn kura time te aro tak koina tai la etu armpit la niche te na lagi jaise. Lagia logo logo tate blood tu dikhi loise. Blood dikhia logo logo hoise, moi tu bhabise etu tu aji tu ene manu tu nohoi kena dead body loi jabo enika bhabna ekta na. Enika jaise, mon bishi dukh hoi kena. Enia kurina etia tu Isor morom tai zinda ase etia. Enia kurina tai ke hospital te, bosti la hospital te, choto ekta hospital te loi jaise, tate rakhi na enia. Etu treatment tu kurise tate, F O side tu na, enia kurina etu piche te kun manu para marise, enia ja time te moi khan edi ekta gari tu dikhise, white color la gari de. Moi khan mani etu tu polai kena ja time te, bunduk para marise koina jani ja piche te bhoi lage, etu tate rukhi bole na pare na, moi khan back kurina pola time te, enika manu dikhise, duita mota, ekta maiki enia na, aro gari tu number bi nai. Enia dikhi na moi khan pola time te takhan bi olop ifale manu phale na, ifale nasai na, rasta phale nohoi na, uphale jungle phale sai kena enika kiba thaka nishina, moi bi olop suspect na. Enia kurina, enia moi dikhise koina, tate dada khan bi thakise, ekta duita, to dada ekta moi jun wapas back aise. Etu jaga te ase nai koina. To ahi kena thaka tu etu jaga te thaka nai. Olop age te jai kena thakise. Landslide hoi kena rasta tu block hoi kena thakise. Etu gari bi tate enia bohi thaka homate manu tu tate thaka nai de. Maiki ekjon he thakise, mota duita tu gari te thaka nai. Etu time te etu dada para hudise tai ke. Etu maiki ke. Ete, apni khan etu air gun khan phuta tu apni khan ase naki koa time te hoi koise. To hoi koa time te jai kena etu mota ke bi log pai kena, air gun tu apni khan he phutaise koa hoi koa time te, enika enika lagi jaise moikhan ke na. Sir ke etu reporter ke bi tai ke Hornbill TV la reporter Deep Saikia tu tai ke bi yate thing te aru etu enka te lagi jaise. Apni bi ekbar jai kena kotha kuri kena tai ke enia loi kena ahise tu moikhan. Tai moikhan la gari te bohi kena hospital tak na bosti tak enia wapas back ahi kena. Etu piche te baki tu basti manu etu ki kobo council khan public khan takhan jane ase. Baki tu ami tu kobo napare etu khan tu na. Enekai dekhi se moi kintu. Oh, acha. Aru etu mane takhan laga excuse etu mara manu para tu eta media khan te bi comment khan te dikhibo pari ase ki chiria ke mara ase noile eninga tai la side para bi ki kobole pari ase mane tai to kwa to koise. Kini ka koise? Moi to chiria ke mari thakse manu ase kunu bi najine na. Inia kwa to koise tai. Chiria ke hole bi chiria ke mara ase koise hole bi ini hoi ekta lagise kole to chiria ke mara ase etu bi moi to biswas ase etu na. Hole bi lagi kena ini five six second hi kobo de. Etu bitor te aro ekta guli mari dise. Aro etu bi same moikhan charjon pasjon bohi thaka jaga te dusra ke ekta ke bi nalage na tai ke duibar duibar lagi ja karne. Etu ki kobo ete? Enika ekta na. Etu to moi to alag to kobo naparibo. Hole bi etu chira mara nishina bi laga nai moi ke to. Kiman acha apni khan to etu rukha jaga to jungle fili thakise na etu busti area te ase na kini ase? Actually etu ekdom jungle to jungle ase de. Hole bi enika ase ki jungle bitor te bi nohoi, rasta to highway ase to na. Kacha road te ase. Etu rasta kinar te rest house to ase. Waiting shed to na. To moikhan bohala side to moikhan to opposite side ifale ase, takhan etu side te. Enika duita 200 meter nishina ase de etu duita la distance to. Etu mara manu khan etu side te thakise, moikhan etu side te ase moikhan na. Takhan bosti side te ase, moikhan jala rasta side phale ase. Hole etu duita majo te 200 meter enika thakibo. Iman dur to nohoi to etu na? Iman dur bi nohoi aro enika bi nai ki, ki kobo, chira bi marise pare na. Etu kobo naparibo. Tai ke marise kone marise etu to kobo napare. Jungle ase. Takhan to koise etu jaga te enika enika chira marise kone moikhan ke kwa to koi thakise takhan na. Aro chokra bi first first te tai bi enika enika hoise to moi bi koise dusra manu bi nohoi, etu enika enika manu ke lagise na. Etu manu bi biya manu bi nohoi. Apni bi jai kena ekbar kotha kuribi. Ena kurina sati apni bi ki manu ase na koina hudise moi tai ke. To moi ke to direct koise moi Lotha manu ase, ena koise tai de. Etu piche de hospital te ahi kena bosti manu khan kunba dada khan hudise. To tai koise moi to Pumai manu ase. Ena koa tamne moi bi, apni to age de to moi ke Lotha manu ase koina etia to Pumai ase ena koise to. Etu to misa kotha nohoi. Nijor la identity to luka nishina ase etu to. Ena koa tamne nai, moi to Pumai aro Lotha mix ase ena koise. Tai pra to. Mix ase koina. Hoi, etu iman tak ke kotha koise tai logote moi. Acha acha. Etia laga sir ke loina tara tara ahibo laga hoi jaise aro Dimapur te na. Enia hoi jaise. Yes, etia laga tak update. Etia laga update tak to kini ase, like, ki kobo? Doctor khan ba ki koina ase? Etia to admit to kurina ase na to? Etu na. Admit to kurina ase etia. Isor de thanks dibo, aro amni to same ininga uthi thakise na kini thakise thak aro? Oh, matlab tu ki la do? Mane tai etu tai ke laga time de same jaga te enia thaka na alag alag thakise apni? Oh, mohan charjon eki logte enia khara kurna, mane mohan bi enia etu side te mane view khan ni sai na na. Olop relax kuri thaka ase to. To enia tam te thik tai ke lagise, mohan tinjon charjon boha bitor te tai ke lagise. Oh, like etu to bishi questions kuri laga kotha ekta bi hoi jai ase. Ekta kobo, ekta bad luck bi kobo, ekta Isor ke bi thanks dibo. Yeah. Manu bishi etu etia olabole bi olop diktar hobo nisina bi kotha bi koi di koi na huni ase. Doctor khan la khobor pai hisab te. So guys, etia tak laga updates etu brother para koi di ase, eye witness, at the same time sir Deep Saikia laga assistant kobo aro camera man sob tai kore, driving bi tai para he kiba kore, bishi sir la right hand karne birai thaka manu ekta ase. So bishi mon dukh and especially all the Nagas etu kotha huni na bishi mon dukh kura moikhan social media ke dikhibo pari ase tai khan la comment section khan te sai kena. And aji moi jaise tai ke log paise. To etia tak la updates tu etu ase. Further treatment tu kini jabole ase aji he janibole ke. Brother, thank you time dia karne de. Thank you so much. ক'ত বহিবি? আগফালে বহিবি নে মাজত বহিবি? আগফালে বহিবি। আগফালে বহি লোৱা নি? আস্তে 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 কৰোঁ। ৰ'ব ৰ'ব ৰ'ব, চপ্পল নাই নেকি? এতিয়া পাৰ্কিং আছে। চিকিৎসা হ'ব, সকলোৱে কামনা কৰিব যাতে সুস্থ হয়, আগৰ দৰে কাম কৰিব। ধন্যবাদ। चलो, चलो। Yo, sure, sure. Update kuru de. Chalo. Alright, bye. So guys, itu etia sorry ki bi interview lo kuri bi time hi eneka busy ekta hoise ki tai ke sabor karne to manu kiman ahile bi kun tate osor te ase India India manu para sabor olai to brother ekla dawai karne bi berai ase tai dusra kotha bi tai kobole olai at the same time spot la witness to itu cameraman to hoi ase. So everywhere tai hi eneka howa karne tai ke assist kura time te tai toh hoile interview lobole time ekta bi pabole napara ekta hoi jaise. But genuine information, everything itu laga information tu itu brother para ki koi ase itu wala tu information ase koina moikhan buji loi ase. Aro itu la opor te moi olop koi dibole mon thaka tu story bishi manu para jani na thakibo hoile moi eta koi di ase tai khan flower festival koi na itu kuntu Manipur te itu jaga te itu festival te coverage dibo karne tu ja ase. And after that very program coverage to khotam hoi kena tai khan khora rasta de after some 2-3 kilometers away from that very spot I think enia jaga de refresh kuro karne or gari bi olop thanda kuro koi na ta han koa hisab te to tate rest kuribole rukhise koi enia rukha time de mane ta han urine kuru le enia ola time ke do first guli mara do thing de lagise. To thing de laga time de etu sir Dip Saikia tu bhabna kurisi kunba kitis marise ena kona tai yate dhuri kena eneka down kuri kena eneka hoa time de aru yate chest de lagise. To chest de laga duita laga time de yate khun ula time de jani bole parise ki etu tu guli ase. Eneka koi kena ekdam alert pa ta khan polai kena tate pra eneka jai ja la khobor moikhan huni bole pari ase. Dusra details to witness eye witness pra sob koise moi pura details nakobo. Hoile bi itu guli tu etia olabo karne olop confusion zone by chance itu olabo koile tu bitor te etia for example apni khan te x-ray dikhai di ase chest laga sabi kot jaga te ase yate tai right side laga hat te niche te lagina ase armpit laga niche te to tate pra aha guli tu yate phale pongji jai na ase chest phale hoile bi bitor te tu ja nai itu jaga te phasi na ase aru thing te laga laga tu bone moikhan laga main bone thaki na thing te itu hadi dangor wala itu osor na pongji kena itu laga nearby na itu bone osor te rukhi na ase hoile bi itu doctor khan pra age te koa hisab te tu itu philabo koile tu olop kata kati kuribo enia howa time te diktar hoi jabo naki enia confuse hoi kena mane itu situation te thakise hoile bi dur jaga te loi jai bishi bhal hobo naki enika koi na etia tai kotha kuribole khan tu pari ase but still then itu tai la bhabna kurise ki itu sapha philai dile bhal hobo naki enika malik pra tu itu bhabna kuri ase itu karne tu Guwahati te etia ami khan video ke dikhi ase Guwahati te jabo karne ready kuri kena tate pra discharge kuri kena aji ulai dise kuri kena viewers khan la opor te janai di ase even police khan bi ahi kena tai logote safety karne ahi kena madad kuri kena tai ke sai kena ending tak kena sala time thakise bishi manu log pai kena log pabole ahi ase dangor chutu manu khan bishi ahi ase to enia kuri kena last to olai kena tai la friend khan bi ahi kena media friends khan Assam te thaka khan sob dangor manu khan bi ahi kena loi jaise de koi na viewers khan opor te tu janai di ase etia investigation is under process process te jai ase media khan koa nisna etu karne to viewers khan etia youtubers moi nisna ekta youtubers khan alag alag thakibo etu nichu kotha hisab te nichu ki bhabna kuri ase etu hisab te thamatham kotha kurise koile to moikhan bi victim ekta hobo etu karne to investigation team pra ki koi kena olabo etu result hi moikhan rukhi thakibo de koina viewers khan opor te janai di ase and kuntu Naga manu khan karne media platform use kuri kena moikhan opor te sacrifice kurina jaga jaga te duk jaga te or public pra olabo napara kotha olai na thaka, etu kotha kuri na bera manu ekta ase. Etu karne tai bi speedy recovery hobo karne moikhan sob manu pray kurina rukhi thakibo de koina viewers khan la opor te bi etu janai di ase. Bishi mili kena jai ja din te bi collaborate kuri kena jaga jaga te eki logot te enika aise. So moi la side para bi updates ekta bi aha nai koile toh moikhan eki logot te tai ke madad kurina bohile bi etu platform te ekta kotha bi koi dia nai koile moi bi mon satisfy ekta nai. Etu karne etu la khobor konoba moi la family members khan ami khan confuse thakise koile, etu khobor ekta updates kuri di ase koina viewers khan opor janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. So guys, yate updates ekta as a friend eki logote kuri kena ahi ase. So aji referral hospital para discharge kuri jaga te hoise. Why? Because tate pura materials thaka jaga te aru machine khan thaka jaga te Guwahati te jabole jaga te koi dia karne treatment to half kuri dia ase. Dusra operation khan kiba kora nai. Still guli toh tai laga body te duita chest ase, duita jaga. Apni khan bi jani ase, every update news channel te ahi ase. So thing dia ase, ribs majot te ase. Etu guli tu philabo na naphilabo tu Guwahati jai kene bishi bhal para sabo niki enika suggest kuri kena aji yate para olai jai ase koina viewers khan la opor te Sir Dip Saikia osor te pahunchi kena etu updates ekta di ase. Thank you so much for watching.